Ezekiel bung 29. Aigupta tungtang genkholhna. A kum 10na, a kha 10na, huai kha a ni sawmnihna ah, ka kiangah Toupa a hong tung a, Mihing tapa, Aigupta kumpipa Pharaoh masuan inla, a tungah leh Aigupta mi tengteng tungah thu gen in, gen inla, Toupa Pathian in hichiin a chi: Ngai in, Aigupta kumpipa Pharaoh, luipite laia awle pi thupitak, ka luipi keia ahi, keimah ngei adia ka bawl chipa, ka hon dou ahi. Na haizekte ah ngakuai in ka hon man dinga, luipi a ngasate na lip dingin ka belhsak dinga, luipi lai akipan na lipi a ngasate tengteng toh ka hon botkhe ding. Huan gamdai ah ka hon pai dinga, nang leh na luipi a ngasa tengteng leng gamlak ah na puk dinga, na luang kaihkhop ahi kei dinga, vui na hi sam kei ding. Gamsahangte leh tungleng vasate kiangah an dingin ka hon pia hi. Israel inkote adia sialluang chiangkhun lel na hong hih ziakin, Aigupta gam a teng tengteng in kei Toupa ka hi chih a thei ding uh. Khut a hon let ua, a liangzang uh na tansak a, na satkhiak, hon ngai ua, a kongte uh kitan a, tanglouin na omsak hi. Huaiziakin Toupa Pathian in hichiin a chi: Ngai in, na tungah namsau ka hon tun dinga, na lak akipan mi leh sa ka puk mang ding, mi leh sa ka phuk mang ding. Huan Aigupta gam segawp leh khosia ahi mai dinga, kei Toupa ka hi chih a thei ding uh. Luipi keia ahi a, ka bawl ahi, na chih ziakin. Huaiziakin ka hon dou ahi, na luipi leng Sevene kulh akipanin Ethiopia gamgi phain, Aigupta gam bel gam segawp leh khosia in ka bawl ding. Mihing khein a sik ngei kei dinga, sate leng a pai ngei kei ding ua, kum 40 sung luahin a om kei ding hi. Aigupta gam segawpte lakah khatin ka bawl dinga, a khopite lak ah, a khopite, ka khopi siate lakah kum 40 a kigawp ding. Aigupta mite namte lakah ka dalhsak dinga, a gam chih lakah ka dalhsak ding hi. Toupa Pathian in hichiin a chi: Kum 40 nungin a dalhna munte ua kipan Aigupta mite ka lakhawm nawn dinga, Aigupta mite omdan ka hei dinga, a pianna gam uh Pathian gam ah ka kiksak ding. Huchiin huaiah vuallel takin a lal ding uh. Lalna gam ah a vuallel pen ahi ding. Namte lakah leng a kilalsak nawn sam kei ding hi. Namdangte tunga thu a neih nawnlouhna ding un amau ka neusak ding hi. Amau lam nga peuhmahin a thulimlouhna uh a theihkhiakpih ziakin, Israel muanpi ahi nawnta kei ding uh. Huan Toupa Pathian ka hi chih a thei ding uh, a chi, chiin. Kumpipa Nebukadnezzar in Aigupta a zou ding. Huan hichi a hong hi a, a kum 27na, a kha 1na, huai kha a ni 1 niin ka kiangah Toupa thu a hong tung hi: Mihing tapa, Babulon kumpipa Nebukadnezzar in Tura tungah, na thupitak sem, na thupi sak sem dingin a sepaih honte a sawl a, michih lu a giau loh a, michih liangzangin a dulh loh lai a, himahleh, amah leh a sepaih honten a nasep uah Tura akipan punna bangmah a mu tuan kei uh. Huaiziakin Toupa Pathian in hichiin a chi: Ngai in, Aigupta gam Babulon kumpipa Nebukadnezzar kiangah ka pe dinga, a thil hauh ziazuate a lamang dinga, a lok dinga, a gallaksak ding. Huai sepaih honte loh ahi mai ding. Ka na a sep ziak un a loh ding uh Aigupta gam ka pia hi, Toupa Pathian in a chi hi. Huai ni chiangin Israel inkote adingin ki khat ka poukhiasak dinga, a lak uah na kam ka kasak ding hi. Huchiin Toupa ka hi chih a thei ding uh, chiin.